เปิ้นว่าเจดีย์อย่างแรกตี้ว่าสมัยก่อนพุทธกาล มาออกต๋ามในใบลานเปิ้นฮ้องอุเทสิกะเจดีย์เจ้าว่า อ๋อ หมายเถิงกะของใจ๊ขององค์พระพุทธเจ้าว่า ตึงบอกว่าอาการไหลเข้าว่าของพระเจ้าใจ๊อยู่ตึงวัน อ๋อ อุเทศ มอบหื้อตะไหลปะได้หมด จ้า เปิ้นว่าเข้าของเครื่องใจ๊ อัฐะและกะบริขาร ของตังองค์ศีลองค์ธรรม มันเป๋นตั๋วแทนองค์พระพุทธเจ้า เมื่อสมัยแต่ก่อนแต่หลัง เปิ้นได้ฮับสั่งบอกมาแต่เก่า อ๋อ เจ้า จีนยังกำ พระเจ้าบอกว่าก็มีอยู่สามอย่างตี้ควรจะแป๋งไว้ถ้าเฮาบ่อยู่ เจ้า เพราะว่ามหาวรวิหารตี้เจ้าเศรษฐีอนาถปิณฑิกะสร้างไว้ เป๋นสถานตี้ตี้พระพุทธเจ้ามาจ๋ำพรรษาอยู่เมินตี้สุด เถิง 19 พรรษา โอ้โห ครับ แต่เมื่อต้านบ่อยู่ เพราะต้านออกไปเผยแผ่นำธรรมกำสอน เจ้า ต้านก็แป๋งสิ่งสร้างขึ้นมา เพื่อตี้จะได้ระลึกเถิงหาเปิ้น อ๋อ นึ่งธาตุเจดีย์ เจดีย์ ต๋อนนั้นสร้างบ่ได้ เพราะธาตุเจดีย์นี่เปิ้นเอาไว้ใส่เต้าใส่ดูก แม่น พระเจ้าเปิ้นยังบ่ต๋ายเตื้อ เอามาใส่บ่ได้ อ๋อ จะเอาหยังมาใส่ อ๋อ เต๋ อันตี้สองนี่บริโภคเจดีย์ อันเนี้ยเข้าของเครื่องใจ๊ สบงลังกา อัฐบริขาร ไอ้อย่างตี้เกี่ยวกับพระพุทธเจ้าอ่ะ เอามาสร้างได้หมด เอามาเป๋นตั๋วแทนได้ เป๋นตั๋วแทนได้ นี่ พระอานนท์ ไปเอาปู๊น ไปขุดก้าเก๊าศรีมหาโพธิ์ปู๊น โอ้ เอามาปลูกไว้หน้าวัดน่ะ เออ อันเนี้ย ก็ถือว่าเป๋นตั๋วแทนพระพุทธเจ้าแล้วกั๋น ศรีโพธิ์เก๊าเนี่ย ต๋อนนี้ใผไปใผมาก็หื้อมาจุมาไว้นี่ได้ เป๋นตั๋วแทนของพระพุทธเจ้า ตรงตี้เต๊อะ แต่ละวัดจะต้องมีต้นศรีโพธิ์ ต้นโพธิ์ เออ ของ เฮานี่เนาะ แม่น เปิ้น เออ เวลาเปิ้นแป๋งพระวิหาร เปิ้นเขียนไว้ก๋ำแพงหลังพระพุทธเจ้าอะเนาะ เจ้า เก๊าโพธิ์ใหญ่ๆ มีฮางต่อฮางแตนฮะ อ๋อ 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 อันนั้นมันเป๋นต้นเกิด มันตรัสรู้ เจ้า เนาะ อันนั้นเป๋นต้นโพธิ์นะครับ มีฮะ แม่น แม่น แต่ละวัดจะต้องมีเฮะ มีเฮะ มี ต้นเก๊าโพธิ์เป๋นเก๊า ต้นเก๊าเกิด มีต้นเก๊าเกิดแล้ว มีต้นต๋าย อ้าว ต้นต๋ายหยังล่ะ ต้นต๋ายก็ตี้เปิ้นไปต๋าย อ๋อ เปิ้นต๋ายปื๊นต้นสาระ เออ มีต้นเกิดแล้วมีต้นต๋าย บางวัดเปิ้นก็เอาต้นต๋าย ต้นสาระมาปลูก มีตึง อ๋อ ต้นสาระ มีตึงเก๊าโพธิ์ เออ ประวัติศาสตร์มันมีจะอี้ ก็ถือว่าเป๋นตั๋วแทนเพื่อระลึกเถิงหาพระพุทธเจ้า เจ้า เจ้า ต๋อนนั้นก็เลยเกิดมาเป๋นบริโภคเจดีย์ขึ้นมา อ๋อ เอาเป๋นตั๋วแทนพระองค์ แม่นละ พี่น้องศรัทธาอย่างวันเนี้ยตี้เปิ้นมากั๋นก็คือ ต้นโพธิ์สาลี องค์พระธาตุทุกอย่าง ก็คือเป๋นตั๋วแทนของพระองค์นะเจ้า ตี้พี่น้องได้เข้ามานะเจ้า เด้อ พระธาตุนี่ ธาตุเจดีย์นี่มากำลูด เนาะ เจ้า เอาไว้แบ่งดูกแบ่งเต้าของพระพุทธเจ้า เอามาจุเป๋นหัวใจ๋ธาตุ เจ้า เออ โอ้ วันนี้กรรมการขอบพระคุณนะเจ้าเนอะ เก้าอี้บ่ปอเลยอะ เอา เสริมทัพ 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 วันนี้ขอบคุณกรรมการทุกท่านนะเจ้าเนอะ วันนี้ขอบคุณตังป้อกำนันนะเจ้าเนอะ เอาใหม่ จักปี เอาใหม่ อย่างนะ วันนี้เขตต๋ำบลแม่สันเฮาเปิ้นร่วมแรงสามัคคีเพื่องานศาสนาของเฮา อ่ะ เอาเก้าอี้ยกมา เพราะว่าญาติโยมนักแต๊ะนักว่า มีความสุขกับงานบุญนะเจ้า ตะเครื่องใจ๊ไม้สอยแล้วก็มีสะปะ รวมไปเถิงอัฐบริขาร ระลึกเถิงหาต๋นศีลต๋นธรรม มันก็เลยเอาศรีมหาโพธิ์มาปลูกไว้อะ เจ้า เอา จะได้ก็ระลึกเถิงหาต๋นศีลต๋นธรรมแต๊ถ้อย สาลีเก๊าโพธิ์เก๊าใหญ่เลย มีกู้วัดเลย มีกู้วา เจ้า สร้างไว้เป๋นตั๋วแทนพระพุทธองค์ ก็อย่างตี้สามอุเทสิกะเจดีย์ เจ้า วันนี้มากหน้าหลายต๋า ตี้พี่น้องเปิ้นฮ้องกั๋นมา สะ ปะจตุปัจจัย นี่นะ ห้องน้ำเปิ้นแป๋งไว้ตังในศาลาลำใหญ่แป๋งไว้ตรงนี้ อ๋อ เจ้า จี อุเทสิกะเจดีย์ อุทาสิกะเจดีย์ เปิ้นมีเอาไว้อันแน่นหนา ตัวแทนพระพุทธองค์อันนั้นกา ตี้ได้มาแถวก็ห้องน้ำ เปื้อเปิ้นจะได้มาทำบุญและกำจูอุดสินเซาเจ้าบ้าน เฮาขาดบ่ได้ห้องน้ำ จะเป๋นต้องแป๋ งคืนมา แม่นหมด ตะกั๋งแป๋งศาลา ซุ้มประตู๋นี่เป๋นอุเทอุทิศตังนั้น ก็วันนี้แป๋งก็ไหวแล้ว จิตใจ๋ละผ่องแผ้วตึงแน่นตึงหนา ว่าวันนี้ต้อนรับศรัทธา ตี้เปิ้นมาหลายจ้องหลายบ้าน ตำบลแม่สัน เขตลำปาง ก็ปี้น้องเขลาง เปิ้นมานับลำ จี ต้อนรับทุกที มีตึงไปใน มีตึงไปนอก วันตกวันออกคณะกรรมการ ไปในมีต๋นศีลต๋นธรรม จำในรายก๋านกับพระสงฆ์องค์เจ้า เจ้าคณะกับอำเภอห้างฉัตร โอ้ ประธานฝ่ายสงฆ์ของเฮานั้นเล่าว่า รายนามตางพระครูเจ้า ว่ากำเดียวก้อยเล่า ก้อยฮ่ำหื้อฟัง โอ้โห ท่านพระครู พระครูปริยัติพัฒนกิจ เจ้าคณะอำเภอและประธานฝ่ายสงฆ์ ยังมีแหมต๋นแหมองค์ว่า เจ้าคณะกับตำบลแม่สัน พระครูอภากร โสภิต แหมกำ จะบอกหื้อฟังกับแม่สันเฮานี่ เจ้าคณะอำเภอ วันนั้นชวนพิตรได้ไปซอวัดถ้ำนะเจ้า พระครูอภากร จ้าคณะอำเภอโป่งสนุก ตึงเต้าตึงลูกญาติโยมมานักหนา วันนั้นน่ะชวนพิตรได้ไปซอน้ำกาในวัดในวา ก้มน้อมกราบ พราหมณ์ก็สร้างวัดวาอาราม ส่วนสำคัญนะปวงชนนะหมู่มาก วัดโป่งสนุก ขอก้มน้อมกราบคือเจ้าค ณะอำเภอ ตรงกั๋นหมดนะครับ โป่งสนุก แม่สัน มีตึงห้างฉัตร มีตึงแม่สัน ลูกหลานได้อู้จ๋า ปิ๊กจ๋าละต้องมาเมื่อตะวา ปิ๊กจ๋าละนามาเมื่อตะกี้ วันนี้ก็ท่านพระครู พร้อมศรัทธาไพร่บรอกบริ จี อันนี้เป๋นต้นไปใน